Jallalla kullaka, arunt'añäni nayraqata Tiwanaku taypi qala wiñay marka sataw markaxax, ukatxa, este, ayllu Waraya Grande satarakiw comunidadax, ukata arunt'añäni nayraqata Waraya, este, phisqa zona niypxta nanakax, zona Vasquechaya, zona Cercapata, Vasquechaya, phisqa zona. Ukatxa utjiw Yanamani, Waraya, Achaka, Wanqullu, Qaluy, Ch'usiqani, Pirkuta, Qurpa, Qhawsaya, Qhasa Achuti, Kicham, Yanariku, Qapiri, Suri, Wakullan, Qirun, Zapata. Arunt'añäni Viacha mar, Tiwanaku, Taraco, Waki, Desaguadero, Jesús de Machaca, San Andrés de Machaca, ukhaykharuw nanakax ukhapxta, Ingavix, Ingaviru naraki fundarakta, Ingavi kuta aylluxiw ichax. Ukatxa arunt'añäni Tunka Ustan provincias, Oruro mar, Potosí mar, Tarija mar, Sucre mar, Cochabamba mar, Santa Cruz, Beni mar, Pando mar, taqpach culturanakapam arunt'atäpta, taqpach Sudamérica, Centroamérica, qawqharuwaka San Gabriel radiox misti, ukharpach arunt'atäpta, jilanak kullakanaka, Centroamérica, Inca chilanakar arunt'atarakinki, achanaka funda, jupanakax tawa, Chinchasuyu, Antisuyu, Kuntisuyu, Qullasuyu, Tawantinsuyu, Isla del Sol, Isla de la Luna, Isla Coati, jupanaka fundadorapxiw, 26 provincias peruanas, Sacsayhuamán, Ollantaytam, Machu Picchu, Cusco, Unquiri, Cusco, taqpach ukanak arunt'ata Inca chil wawanakaparu, allchinakaparu, jiwasa Qullasuyu marka, arunt'atäpta taqpach, taqpach, aka, este, marat'aq sataw aka, este, estación de invierno, mä sayt'äwi utji, mä sayt'äwi, ukaxa satawa mä sayt'äwa mä castellano, este, castellano arunt'aparakiw, jichhapasawa, anchhitax istinkasktan anchhitax. Y anchhitax mä armasakiraktu. Este, 21 de junio, ukaxa, este, mä estación de invierno sataw uka, luxupacha, marat'aqaya, marat'aqaya uka, marat'aqaya. Ukata, ukaxa, taqi chiqan amtapxani, taqi chiqan amtapxani. Nayaxa 70, 1970 ukatpach ukat medicina natural, ukat aka fortalecimiento, este, espiritual sataw aka. Ukata, yaqha sutinakap utjaskakiw todavía, ¿no? Nayrapachatpach jutapxirïta, akan lurapxarakiti, Tiwanaw lurapxaraktu, Cochabamban lurapxaraktu, Oruro, Potosí lurapxaraktu. Aka pandemiaki uka Cochabambankaski mä tunka markamaw. Janiw, este, kiti marat'aq, este, machaq marakiti, marat'aqaya sataw. Fiesta del Sol, jaykham sutiniw. Ukata, ukaxa lurañapiniw, ukxarux jutakirakiniwa estación de verano. Veranoxa thayan urupa, jallun urupa, ukatay luratakirakini jaykhamaw. Ukat jutakirakiniw, este, primavera, verano, utan, 21 de diciembre. Ukax mä estacionaraki uka kullaka. Estación, ukat ukatakix lurañaraki, historias lurañaraki, ukata wakiyañar, ukhama, nayraxa matrimonionaka utjir lurapxakirakiw. Matrimonio uka jaqichasïwi, ukata suti katuqäwi, bautismo utjarakiri, suti katuqäwi. Ukat nayaw celebra tukx kullaka, como sacerdote. Celebramos, sí. Aka jichha paski ukaxa 21 de equinoccio de otoño jichha anchhita paski ukaxa. Otoño antanasta, otoñpax sinkastan. Ukax yaqha mä lurañakirakiw mä, este, historianakaw luraña, ukat mallkunakaw jariyañapa aka, este, 21 tankatakix, mallkunaka, tata mallkunaka, mama t'allanaka, kawkïrisan jaqichataki, kawkïrisan casadoktsaña, ¿no? Los que están, los que no están casados, entonces tienen que orientar ellos, los mallkus, los mama t'allas. Pero parece que no están orientando, sí. Faltando unos 6 meses tienen que prepararse para matrimonio, sus padrinos, qué cosa tienen que hacer, tienen que prepararse. Entonces, sí, van a tomar matrimonio en estas fiestas, fiestas principales, entonces después va a crecer nuestro pueblo. Entonces ahora no hay, creo, nada, creo, no estoy escuchando. Así nomás, hermana. Walikiskiw kullaka, este, jichhax aka, este, marat'aqatak, marat'aqay sataka 21 de junio. Marat'aqay. Ukat, ukatakixa wakichasipxaña jupanakaxa, tatanak mamanakax, jach'a jilïr mallkunakarakiw wakicht'apxañaparaki. Sacerdotenak wakt'ayapxaña jupaw lurt'ata, jupaw lurt'asas. Ukat altart'asipxaña mä jisk'a mesita, ukat taqi chiqan, en todos los, taqi chiqan, este, lugar wak'a, wak'a pukar chiqanakan, lugar sagrado. Uka chiqan lurt'aña ukax. Uka 7 de la mañana jalsuni, tata inti jalsuni, willka inti jalsuni, ukat nayraqat wakichapxañapaw 6 de la mañana, 6 horas, ukhaw purt'xañapa, wakicht'ata. Ukat, pero wakichapxañapaw jaypach faltipan, marakipan wakichapxañapanaw. Un matrimonio utjañapacha, jaqichasiwi. Bautizo suti katuqaw utjañapaw. Ukati utjaniw walikiskaniw, pero jan utjaniw, janiw walikispa, kuna mach'a maranakas utjaspa, jilanchkaspa pachax, sintis jallux purxaspa, sintis thaya thayxaspa, janis urasapa lurxaspa, jaykhamaspa ukat. Ukax urasaparu katuqt'aña uka 21-nakax. 21 de junio ukaxa patun mayani aka chika, este, phaxsixa, ukax katuqt'añaw 6 de la mañana purxan lugaraparu. Suma wakisñaw q'uchuña, kawkis q'ucht'aña, kawkis jaylliña, jarawiñanakax intit'apxt'añarak jaykhumaw. Ukax nayax Tiwanakunkir tuwakut nacina yuriwa, yuriwayax Tiwanaku markan. Tiwanaku Taypiqala wiñay marka sataw. Ukat ukan yuriway 70, 1970 ukhaw. Ukhaw qalltanipxta medicina natural, qullt'asiñanakampi, ukat ukharu. Ukharu jutakirakiw autores originarios sataw ukax, mallkunak ut'atarakiw. Ukax Ingavin mallkuxiw ukax, mallku. Viachat qallti, Viacha, Tiwanaku, Taraco, Waqi, Desaguadero, Jesús, ukhaw mallkux. Pero taqpachatan suntiki mallkux. Pa toda la nación, pa toda la república nayaw satanpi. Taqpach, ukat janiwa, jaqix mä entiende, sindicato, munaskapxarak urasax. Ukat janiw ukax kun significado ni sindicato, janiwa sankarakis, jilanak, kullakanak. Ukhamaw, jumanakax wakicht'asipxama, ukat kawkhax wak'a lugarnakaw katuqt'apxät, kukita munasi, ukat k'usitarakiw lurt'aña, ukat copalditas, copalt'añakirak, jani anchhikastañarakiti, kuka, siempre, kuka inalmama quqala phiakhulli sataxa kuka. Ukat ukamp lurt'ataw, ukamp q'uytanakamp, q'uyta jiwasamp tharakiwa, q'uyta uka chika t'ulanakaw, uka q'uwa silvestre tenemos. Entonces, q'uwa que traen de Chile, también q'uwa, wira q'uwa. Entonces, para ella. Anchhitax, anchhita wasurwa lurxa, ukaxa pasawayxiwa, ispalla wali t'aqay sataw ukaxa. Espíritu sapxi, janiw, espíritu europeo, espíritu europeo. Ch'aqutaniwa, 19 karakiw ukaxa, illa qala t'aqay sataw ukaxa, qala t'aqaya, qala t'aqay ukaxa, ukat khaysa tutirinaka apxatxapxi, Corpus Christi apxatxapxi, janiw ukäkitix fiesta. El próximo jueves es illa qala t'aqaya. Fiesta también, después fiesta. Hay que hacer también una q'uwachadita también. Mä q'uwachayat lurt'aña ukatak. Q'uwachani ancha wal lurñakit, copaltam lurñapin, copala manq'apachaxay. Kukas manq'aparak. Ukatxa, k'usakta lurt'atxa, juphata, tunquta, tunqu jak'uta, ukatxa qañawat lurt'arak, k'usit lurt'ata. Illa qañawat juk'amp suma lurasi. Jilanak kullakanak, k'usax, ukatxa, ukampis yallt'apxäta, katuqt'apxäta, inti awkir katuqt'apxäta, irtaykar, aymaranxa willka satacha, willka awkir irtayka, qhichwampi intirak, jaykhumay, ukatxa, phaxsixa, phaxsipuniskaraki, ukatxa, killa sataraki, ukaxa, qhichwanxa, ukat yatiñasa, kimsa pacha urus yatiñapa, yatiñapanirikispa, castellano yatiñakirikispa, sumpacha, jilanak kullakanak, ukakiw ichhax, ukat matrimonio utjañapapin, ukax castellano uruxipi, jaqichawi. Sutichawi, sutichapxiriw. Argentina markana visitaraktwa, mä marax jawst'apxitu, ukat mä suqta tunkjama wakichapxatani suticht'asipxi. Ukat matrimonio wakicht'apxakiritanaw, ukat invitapxitu, ukat Centroamérica, México, ukat wakichapxakirak, jaykhum. Ukat invitapxarakitu, khuri, 17-ni Canadá markar invitapxarakitu, 91 invitapxarakitu. Ukat ukan wakichapxakirakitayna, jaykhuma jilanak kullakanak sartaskapxiw, Qullana Aymar markax, Qullana Aymar jaqinakax sartaskapxiw, nayraqatur sartaskapxi. Sitix jan jiwasa lurxañänixa, entonces, pachpar takxatxaraksnaw, cultura takisxasnaw, cultura aptaña, cultura sachax jiwasan, uqtawinakas, qamäwinakas, jilanak kullakanak, tatanak, mamanak, Aymar, Qullana Aymar satapxtan, Qullana jaqinakaw, Qullana. Janiwa aymar sapakïkis panipiniw sutixmanti. Somos hombres y mujeres sagrados, hermano. Kullakanak jilanak, jumanakax yatiqapxataw. Tiwanakuy wiñay marka, Qullana Aymaratay luqtañan. Taypiqala wiñay marka, Qullana Aymaratay jarawiñan. Qalasasaya wiñay marka, Qullan Aymaratay q'uchuñan. Tiwanakuy wiñay marka, Qullan Aymaratay luqtañan. Akapana wiñay marka, Qullan Aymaratay jaylliñan. Qalasasaya wiñay marka, Qullan Aymaratay luqtañan. Pacha chimpu Tiwanaku, Qullan Aymaratay katuqañan. Jallalla jilatas, kullakas, jallalla.